ተአምሪሁ ለአቡነ ቅዱስ ተክለ ሃይማኖት ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ወመጽአ አሐዱ ብእሲ ዘኢይክል ሐዊረ በእግሩ ዘእንበለ በእደዊሁ ወነበረ በዴዴ ቤተ ክርስቲያን አሐደ ሰሙነ አው ክልኤተ እንዘ ይትመሀለል ኀበ አቡነ ቅዱስ ተክለ ሃይማኖት ከመ ይፈውሶ። ወእምዝ ዐርገ ውስተ ጾማዕቱ ኀበ ነበረ ቀዳሚ እንዘ ሕያው ውእቱ ወበዊኦ ህየ ጸለየ። ወይቤ፦ ኦ አባ አቡነ በዝንቱ ጾማዕት ዘአሥመርኮ ለእግዚአብሔር ዛቲ እብነ ጾላዕት ዘለከፈት ሥጋከ ወዝንቱ መሬተ ምድር ዘኬዳ መሬተ ምድር ዘኬዳ አእጋሪከ ወዝንቱ ማይ ዘወፅአ በቡራኬ እዴከ አንሰ እትአመን በዝንቱ ከመ እትፌወስ። ወከመዝ ብሂሎ ምዕረ ያጸነግእ ሥጋሁ ላዕለ እብነ ጾላዕት ወምዕረሂ ያንገረግር ላዕለ መሬተ ምድር ምዕረ ይበውእ ላዕለ ማይ ወይጠመቅ። ወከመዝ ገቢሮ ኖመ በህየ። ወበይእቲ ዕለት ወረደ ኀቤሁ አቡነ ቅዱስ ተክለ ሃይማኖት በስብሐት ዐቢይ ወፍሥሐ ዐቢይ ወፈትሖ እማእሰረ ደዌሁ ወአቀሞ በእገሪሁ ርቱዐ ወይቤሎ፦ እምይእዜሰ ሑር በአእጋሪከ ርቱዐ ወአእኩቶ ለእግዚአብሔር ዘፈወሰከ። ወሶበ ጸብሐ ነገሮሙ ለቅዱሳን ዘንተ ኵሎ ዘከመ ረሰየ ዘንተ ተአምረ ወዘከመ ፈወሶ አቡነ ቅዱስ ተክለ ሃይማኖት። ወይቤሎሙ፦ ርእዩኒ እንዘ አሐውር ርቱዐ። አነ ውእቱ ዘነበርኩ ውስተ ቤተ ክርስቲያን እንዘ አሐውር በእደውየ ወእስእል ምጽዋተ። ወከመዝ ሐየውኩ ብሂሎ ሖረ ሀገሮ እንዘ የአኩቶ ወይሴብሖ ለእግዚአብሔር። ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስለ ኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለም ወለዓለመ ዓለም አሜን።